Hola amigos y amigas, soy Alliwa Pazmiño de Kichwashun con la información en kichwa para Sucesos. Tukuy Ecuadorpi toque de queda 2manta chishipi 5 tutamantakaman. Imbaburapi shuk wañushka añawllawtuwan, coronavirus. Ecuadorpi 1049 unkushkakuna tiyan, Imbaburapi chusku. Lenín Moreno pushak tukuy Ecuadorpi miércoles punllamanta toque de queda kallarin nirka, 2manta chishipi 5 tutamantakaman. Wasimanta pipash mana llukshita ushanchu. Shinallatak pipash kayta mana uyashpa llukshikpika 100 dolarta pagana kan. Kipamanka 400 dolarta. Kimsa kutin shinallatak mana uyashpa llukshikpika carcelman kachanka. Shinami willachirka. Imbaburapi kayna punllakaman chusku unkushkakuna tiyarka. Shinapash kunan punllapi pushakkuna willachipika shuk wañushka tiyan nirka. Paymi kashka Wilson Villa, Villamauta takik. Yalishka punllakunapillatak yacharirka añawllawtu unkuywan kashkata. Paypa churi shuk uyachik antapi llukshishpami willachirka mana Ibarra hampi wasipi kashkata, Quito hampi wasiman kachashka. Shinallatak hampina wasiman yaykushka punllamanta ña na rikunkapak usharishkachu, wañushka kipapash ña na rikunkapak usharishkachu. Shinami mashikuna shuk hatun takik llaki llaki kay unkuywan wañushpa rin. Alexandra Ocles, Servicio Nacional de Gestión de Riesgos y Emergencias pushakmi kunan chishi willachirka. Ecuadorpi unkushkakuna ña 1000ta yalikun, kunan awkarik punlla martes 1049 añawllawtuwan unkushkakuna tiyan. 27 wañushkakuna. Markakunapi shina mirakun: Imbaburapi 4, Guayas 807. Kay markami ashtawan unkushkakunata charin. Azuay 28, Bolívar 9, Cañar 7, Chimborazo 9, Cotopaxi 1, El Oro 14, Esmeraldas 3, Loja 7, Los Ríos 32, Manabí 30, Morona Santiago 6, Pichincha 71, Santa Elena 6, Santo Domingo de los Tsáchilas 7, Sucumbíos 6. Kay unkuyka unkushka runakunamantallami yalin. Mana wayrapi kanchu, chaymanta kutin mañapanchik, wasimanta ama llukshipashunchik, wasipi sakiripashunchik. Kichwashun tantanakuymi kanchik, kichwapi willachishpa. Alliwa Pazmiñomi kapani, kayakaman mashikuna. Gracias Marcelo, seguiremos informando.